হাবিরে হমা। মোর নাংহান এলিনা সিনহা। মি এবাগা আমার রুহিবৃত্তির গজে য়ারি আহান দেনা যাউরিগা। য়ারির নাংহান ইলতাই তারালেইমার নাতিনকর রাসহান। য়ারিহান লেংকরিয়েতা মোর ইমা কবিতা সিংহ গিথানক। মোর চাইরো বারাদে যে লপুক অগ আছে, অগ 17 মিয়াদি আউরগ বুলিয়া নাং কাহিসেগ, মানুয়েও 17র আউরগ বুলিয়াও মাততারা। 1970 মারির কার্তিক মাহাহান। লপুকে ধান মজানি বিত্তাইলগা। চাইরো বারাদে দলাগ ইয়া খোয়া পড়েসে। দূরের জিনিস কিত্তাও না দেখরাং। হাবি খোয়াহানে জাপ দিসে। তারালেইমা বুড়ি বিয়ানত উঠিয়াও লাঠিগনো লপুকে সালইলি বিয়হান চানাত। আজি কয় বছর ইলতা এরে গাঙত লহঙ ইয়া আহানির পিছেত্ত, তেই এরে লপুকগ চেয়া তেইর হাবি সুখ দুঃখ পাহুরিয়া আসেগ। এরে লপুকগ 17র আউরগ বুলিয়া নাং কাহিসেগ। 12 বছরে এরে গাঙত লহঙ ইয়া আইসেগ, আজি চারি কুড়ি লালুইল। হায়, তিন কুড়ি 10 বছর ইতই তেই এরে লপুকর লগে সমাজি খেলাসেগ। তেই খালকরিরিতা, আগের দিনতা কতি নুঙেই আসিলতা, তেইর হৌরক সুনাইচান নুঙেইত মাঝে খম থেঙইসিলগ। লপুকর আধাহান বুল্লে করের বিয় আসিলতা। ডাঙর ডাঙর চারি পাঁচগ বারন বুজে ধান লকলাগ। হৌরক মরানির পিছে তেইর গিরিও নুয়ারা ইয়া বিয়তা বেচতে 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 আখানাদে কেয়ারহান আসেগ। তাও মরিয়া গিয়া পড়িলগা। এহানতে তেই থইবর টুকরাহান। তেই মনে মনে ওয়াশাক করিসেও, যত আপদ বিপদ আহক, তেই এরে বিয়হান না বেচব। দিনহাত আকমু ইলেও চেইরিগা বিয়হান। বারো আজিকাতে অন্ধপাক সারেইসে। বিয়হান চেয়া, ধানর চরঙ্গাতা দরিয়াও মনহান না বুজের। মনহান খঞ্চি খল্লাক করের। 7 দিন তেই কার্তিক মাহার নিয়মর পালিত যিরিগা, কালি গিয়া হুনিরিগাতা, ঔহাত আমার মান্ডপে যেতা রাসহান করানি বিত্তাইসিলা, তাতে গর মাঙয়া করে নারলা। আমার মান্ডপ আদারে থাইতইতা? হেরো মান্ডপ দিয়গিতে রাস তাম্পানি অকরে বেল্লা। আমারগ আদারে থাইতইতা, এহান ওতারা তারাতা। ঔহান হুনতে হুনতে তারালেইমা বুড়ি মুংপিছ না খালকরিয়া মাতলতা, বাহেই বাহেই না খালকরিও, এমতাগার পূর্ণিমার রাসহান মোর নাতিনক পদ্মমুখীয়ে করতই। তালে নারে, এসাদে মোর নাতিনক পদ্মমুখীর দেখি এরে গাঙত আসি থাং, নেয়ও নেই। এ কথা আহান হুনিয়া তিলসি মানুতা তেইরে নাকয়া চেইতারা। কতই মাততারাতা, ছিরে, খানার ভাতগৌ নেই, রাসহান করতাইগাও। কতই বারো আখির টিপন দিয়া আহিতারা। আতম্বাই মাতেরতা, ইচে, রাসহান করতেইতে মাতলে, কুয়াংতুদে করতেইতা? আমিতে এমে সিংলুপর মানুয়ে আকুড়ি দ্বিকুড়ি চান্দা করিয়া দিলে দিতাঙাই। বাকি অতাতে কিসাদে সামালতেইতা? এহান হুনিয়া তারালেইমারতা জবর মানে লাগিল। এবাগা নারে তেইরতা কিত্তাও নেই তাতে, দিন আহাতে আসিল নাই। এহান বুলিয়া সভাত মাঝে তেইরে এসাদে মাত্তা, তারালেইমাই মনে জবর দুঃখ পেইল। বারো মনে জিদ আহানও হমিল, ফঙেদে মাতলতা, কিতায়া, আমার পদ্মমুখীর বপাকে কিত্তা না থুয়া দিয়া গেসেগাও? নাতিনক ডাঙর ইয়া রাস করতই বুলিয়া থুয়া দিয়া গেসেগা ধন। আমি যত আপদ বিপদ আহক, ঔরে ধনতা না বাগরাং। নিয়মর পালিত্ত আহিয়া রাতি অহান তেইরতা ঘুম নাহে। ডাঙরিয়াতে মাতিয়া আহিলি, এহানতে কিসাদে সামালতইতা? আগ্গ পিতকগ আসিলগ। অগৌ মরিয়া গিয়া পড়িলগা। এবাগা বহকে নাতিনকে মানুর বিয় রুহিয়া, মানুর ধান কাপিয়া, ফুতি বুনিয়া সংসারহান হিনপেয়া চালিতারা। রাসহানতে কুয়াংত করতাইতা? এহানদে পদ্মমুখীও আকুড়ি লালইলি। এবাগাও লহঙহান দিয়া নারসি। রাসহানতে কুয়াংত করতাইগাতা? তারালেইমারতা খালকরতে খালকরতে কুলকিনারা না পেইল। বারো মনহাত কথা আহানতে আহিল। তারালেইমারতা মনহান সেত করল। হা, এহানও বেচানিত পড়লুতা? না না, নেপে না খালকরুরি বুলিয়া থাইলি। থাইতে থাইতে রাতিহান ফনির অহাত সেরকগ ঘুমহান দিয়া বেলাসে। ঔহাত্ত ঔরে উঠিয়াও আইসেতা বিয়হান চানাত। বিয়হান চেইতা চেয়াত তেইরতা হেকা ওয়া আহিলহান। আখির পানি অতা খামপরে নারল। গরে আহিয়া বহকরে আস্তা য়ারিহান দিল। বহকে মাতিরিতা, ইমা, এহানও বেচানিত পড়লাংতা? তারালেইমাই মাতিরি, কিহানতে করানি বহক, তোর হৌরকর মানহানতে থনা লাগতই নাই। এসাদে করিয়া রাসহান হানজিলা, সিংলুপর মানুয়ে ভানুগাছেত্ত নাংকরা রাসধারী আনলাগা, পরগনার নাংকরা সূত্রধারী, ডাকুলা আনলাগা, তাম্বা গিথানকে হংকরিরি নুয়া পলেই অতা মাতে দিলাগা। এহানদে তারালেইমার বহকে গর, মাঙ্কল, উঠান লপুকর দলা মাটি অতান লেপিয়া ঙকখি করে বেলল। মানুতা রাস তাম্পরতারাহান চানাত চক বুজতারা। রাসধারী অইলেতা কতি নুংসি এতা। ডাকুলা চেইবে না, সূত্রধারী চেইবে না, গোপী চেইবে না, রাধাকৃষ্ণ চেইবে না, হাবির গজে বৃন্দাগ, মাতানির পথ নেই বুলিয়া মাতে মাতে যিতারাগা। হাবিতাতে হবা বালা ইয়া যারগা, ইলেও তারালেইমার মনে দুঃখ সুয়াহান আসে ঔহান না যারগা। বারো আশার মিঙাল সুয়াহানও দেখিরি পারা। হুকাং কালে তেইর বেয়কর পিতক বীর্যমণিও পিহি পিহি বুলিয়া তেইরাং আহিলতা। তেইও জবর বাহানা পেইল। নিজর পিতক কিতা, বেয়কর পিতক কিতা বুলিয়া থতাত্ত কারিয়ার গাড়ি খাবইলগ। ও একদিন ডাঙরিয়া বাপকর লগে লাগিয়া বিদেশে যানার কাজে তেইরাংত পয়সা খানি খুজিলতা। ঔহাত মাঝেতে তেইর কানর জংপা খুলিয়া দিয়া মাতিসিলিতা, বাবা, পয়সাতে নেই। এগই মোর শেষ সম্বলগো। এগনই গিয়া তি বিদেশে কামাই করিয়া মানু অগা, যাগা যাগা বাবা। ঔহাত মাঝে বীরমণিয়ে মাতিলতা, পিহি, তোর এরে উপকার মি না পাহুরিম। তোর নাতিনক ডাঙরিলে রাসহান মি করুইতৌগো বুলিয়া মাতিয়া গিয়াসিলগাতা। তারালেইমাই খালকরিরি, কুরাংত ঔহান তেই পাঙইতইগাতা। এবাকা কুরাং আসে, কিহান করের, মরিল না জিংতা ইল, কুনো পৌ নেই। কুরাংত দে খাংদাত আহিতইতা। ইলো আষাঢ় মিঙাল সুয়ান্তে হৃদিয়ত্ত না যারগা। মাদানহান ইলেই মাংকলাত বহিয়া সড়গদে চেয়া থাইরি। বারো আগরত কিত্তাউ না মাতিরি। এহানদে মানুতা রাসহান চেইতাই বুলিয়া ইনাফি, চাকসাবি, লিকসই, হুনাসরি লইতারা, ফেচুম লইতারা, গামছা লইতারা, চন্দন লইতারা। উপায় নেই। দূরেই দূরেইত মানুর গোষ্ঠী কুটুম আসে ঔতারে হাবিরে পৌ দিতারা। ঔসাদে করিয়া যেহাত যেহাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মানু আসি, ঔতারে হাবিরে পৌ দিতারা। তারালেইমার নাতিনকর রাসহান করিরি। ইতে ইতে বার্তনহানর দিনহান আহিল। গপ্রতা হাবি চাকসাবি, ইনাফি, লিকসই, হুনাসরি, নামসাগো পিদিয়া আহিসি। কি চুনাহান। আজিকাতে মানু আকয়া উ সড়গ গতি কিতাও বইসিগা। বার্তন শালকরানি অকরলা মান্ডপ মাঝে। উ দূরেই হাত্ত কুঙ্গি আকতা আহিতারা পারা। তারালেইমার শাকামাকা আখিগিন চিনানির হৎনা করিরি, কুঙ্গি থাং বুলিয়া। ইতে ইতে খানি কাদাত আহিলা। উ বইসি মানুতাও গার বাড়িয়া চেইতারা, কুঙ্গি থাং বুলিয়া। তারালেইমাই মাতিরি, হা প্রভু, এসুদিন যেগো বাসেয়া আসিলু, ঔগো না কিতা? ইতে ইতে খানি কাদাত আহিলা। তারালেইমাই মাতিরি, প্রভু, হপনহান না তেপাংহানে? তেই তারাঙাংত ডাক আহান হুনলো পিহি বুলিয়া। তারালেইমারতা হৃদিগো কিয়ানাহান করের, খচ্চি খোল্লাক করের। ইতে ইতে মাংকলাত কাহিলা। পিহি, মি তোর বীরমণি নাই বুলিয়া বীরমণিয়ে হমাহান দিল। বীরমণিয়ে মাতেরতা, পিহি, মি আহিলু নাই, এবাকা না খালকরি। কাদাত আসে বেয়াপা ঔরে, পিহি, এগো তোর বহক নাই। কাদাত আসে শৌ ঔরে, পিহি, এগো তোর নাতিনক নাই বুলিয়া চিনপরিচ করেইল। তারালেইমাতা হারৌহানে বীরমণিরে কলকরিয়া লৌদে কাদাহান দিল। আইসি বুজন বেয়াপাতা বহিলা বীরমণির লগে, কালিকা রাসহান কিসাদে ইতইতা বুলিয়া। ঔসাদে করিয়া তারালেইমার বাগা গরগো হারৌয়ে হারৌয়ে বুজিয়া ভরা ইল। রাসর দিনহান দিনে মাণ্ডপে তিনহান রাখুয়াল ইয়া গেলগা। রাতি মাণ্ডপ ঝরক ঝরক করের, পেট্রোমাস বুলিয়া লাইট আকতা লাগাসি, স্বর্গহান পারা করে বেলাসি। তারালেইমাই খালকরিরি, আগে আমার কাল ঔহাত মাঝেতে সেংসেঙর খুচিয়াত মাঝে বুজে কেরেস ঢালে বেলিয়া, নিমনর ডাঙর দসি আগো হংকরে বেলিয়া, ঔগো জালিয়া, মণ্ডলীগর বুকত থইয়া, ঔগো জালিয়া ঔগনই এসাদে এসাদে করিয়া নাচলাং। এবাকাতে দিনকাল তঙাল ইল, কিতা কিতি জালিয়া স্বর্গহান পারা করে বেলাসি। সাক্ষাৎ ভগবান শ্রীকৃষ্ণ আহিয়া লামিয়া নাচতই পারা ইসে। রাগাও কল্লা রাসার। তাথা না না, না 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 না, না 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 রিতো, তাথা না না না। সূত্রধারীগিয়ে হত্তরর আউরো খেত করলা পারা। ডাকুলাতাই দিতারা বাড়ি ঔহান, পরগনা আস্তাগো গুরুং গুরুং করের। পদ্মমুখী নাচিরি। সাক্ষাৎ বৃন্দা দেবী কুঞ্জবনহান হাজিরি পারা। কৃষ্ণ আহিল বাঁশিগো রহিয়া। গোপীতা হাব্বি কৃষ্ণর বাঁশিগো হুনিয়া আহিলা রাধারে নিয়া। ভঙ্গি পারেংহান অকরলা। বইসি ভাবক বৈষ্ণবতা লড়াচড়া নেই। মজিসি রাসলীলাহান চেয়া, হারৌ ইসি। ইতে ইতে অন্তর্ধানহান আহিল। কৃষ্ণ বেলিয়া গেলগা রাধারে, বইসি ভাবক বৈষ্ণবতা আখির পানি বেলানি অকরলা। রাধাই কৃষ্ণরে বিসারিরি, হা কৃষ্ণ, হা কৃষ্ণ বুলিয়া। তেইতে পুনর্মিলনহান ইল। বইসি ভাবক বৈষ্ণবতাও হারৌ ইলা, রাধাই কৃষ্ণই তিলইলা বুলিয়া। ইতে ইতে বিয়ানহান ফইল, সখী চলো সবে নিজ ঘরে বুলিয়া এলাহান অকরলা। হাবির পিছে যুগল আরতিহান করিয়া হাবি মানু গরে যানা অকরলা। বইসি ভাবক বৈষ্ণবতা কাদানি অকরলা, গোপীতার লগে গরে যানা লাগতই বুলিয়া। যিতেগা যিতেগা মাত্তারাতা, উফ, আজিকার রাসহান কি নুঙেইহান। সাক্ষাৎ ভগবান শ্রীকৃষ্ণ লামিসিল হে। আর জন্মর পুণ্যর ফলে এরে রাসহান চা পারলাংতা। ঔ দিনহাত্ত উ হত্তরর আউরর তারালেইমার নাতিনকর রাসহান বুলিয়া নাং কাহিল। মোর য়ারিহান এহাতেই লমিল।